Wah, ede, ei madam ro. Hey guys, guys, au si di rawi ndai ke, tiwara di ngaha ro. Ta lao weha dobu Abu Ntonggu e. Wati nggahi kai ba ndai na ro. Laina tolon ma daka re. Raka bade si ba Abu Ntonggu dohoe, na bodo ku ndai pede re. Wati e, nahu labo abu ka sama ntonggu ku. Wati foun, mai ra. Au ku ki di kandendem ta ede nggomi re klose. Wara ma nenti edi ku nahu ke. Ala Ruma, henca, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, henca dohoe, henca dohoe, rai doho, Allahu Akbar, e hori nahu re, hori nahu, astagfirullahaladzim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin, e ngena nahu dohoe, Allahu Akbar, e hencae, hori nahu re, e henca, hori nahu, dana nawa kue. Au ku nenti kantum edi nahu re? Nggomi ncau ma mpanga dobu aji nahu. Laina mpanga, ka mai weha ku. Sama mpa aon ede ka nanca moti. Iyo, horip edi nahu dere, ala inae. Da ca'u deka nahu, au ne'em nggahi. Aina egois ndadi henca. Ne'e fokam nahu edim ke. Aina ni, masa depan nahu ke. Nggomi ma ne'e si horim nahu nu wa'u nahu sekali. Iyo ra. Mai, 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 nggomi re. Ampo ma lao nahu ma topa um sekali. Astagfirullahaladzim. Rai dohoe. Allahu Akbar. Losa kone kenci kue henca. Rai doho. Rai doho, rai, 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 rai. Tipi mena.